Gooto kala mi aray ɗoo mi naatira détail muuɗum fof. Hannde on ɗoo miɗo weltii, haa miɗo weltii, moƴƴa weltaare an nden, sabu mi senndoto ɗe ɗoo. Mi anndaa tun si tawii ɗon nande yiito an ngon ka live an, lantori on yo saakitanan yewtere nden ka plateforme ji mooɗon, mi adresse to ɗoo hannde e buy, naa gooto tun, ko buy mi woni adressaade e muuɗum ɗoo. Wanaa gooto, wanaa ɗiɗo, wanaa tato, ko fop mi woni adressaade e muuɗum ɗoo. Ɗoo, hannde miɗo weltii haa ko Alla tun anndi. Sagan non, ado mi fuɗɗaade yewtere, on faamay moƴƴa, jentoroɗon lan hakkil, faamon ko mi woni on ko yewtude, anndon miɗo falja, anndon kadi miɗo hawrita, anndon kadi tagaaɗo kala no falja, anndon kadi tagaaɗo kala hino hawrita. Haray non, miɗo tori en yo Alla hawrini en e sahaaba. Lantori ɗon moƴƴa, on yi'ii ɗo arano on ko Ahmed Sékou Touré, ari han ko sakkitoro ko El Hadji Cellou Dalein Diallo, ancien premier ministre de Conté on. Donc haray lantori on moƴƴa non, ɗon saakita en yewtere nden. E mi ariraari ɗo humputugol on piiji gon to ko tawata e wastay, mi anndaa honno mi yewtirta on ka pular fii on faama moƴƴa. Mi arii yeeso mon ɗo, mi addanii on ɗo kumpital, mi addanii on ɗo nouvelle ji, mi addanii on ko duwaɗen senndutugo, ko duwaɗen partagegol. Ɓay hiɗon anndi e wakkilaare, si tawii ɗa faalaa hollude goɗɗo goonga, ko maa wakkiloɗaa. Yeddondiral, ɗum naa hannde fuɗɗi, ɗum neeɓi ko fuɗɗi. Yeddotiral neeɓi ko fuɗɗi. Gila hannde haa hannde ko fewndiɗen ɗoo, si tawii naa ngal yeddotiral ɗoo wonno hakkunde jamaa on, hanno jooni ka meɗen développino. Si naa no fii affaire leƴƴi leƴƴi, hanno jooni ka meɗen dogino. Dogii yaari yeeso, hanno jooni naa ɓaawo ɓaawo woni hiltitoraade. Si wonaani affaire faayere, hanno jooni neeɓi ko Lagine hetti hoore mum. Neeɓi ko Lagine hetti hoore mum. Gippe ko hettunoɗen no indépendance, ko gila ɗum duwanoɗen immaade, wakkiloɗen fii en yaaru yeeso. Haray non, on yi'ii ɗo Ahmed Sékou Touré arano on de 1958 à 1984. Ɗum ɗo fof, iɗen anndi Ahmed Sékou Touré, o ƴettuno laamu ngun, o laami duuɓi 26, si mi faayaali. O laamino duuɓi 26. Aduna o ƴettude laamu ngun, Bari Jawaandu en, Jallo Teli en, anndi fof ko kamɓe on no on génération gooto. Si on yeggitaali, ñande Ahmed Sékou Touré aruno ka Bari Jawaandu, o inni nii nii Lagine fof ko e juuɗe maa woni. Ko wiiɗaa o ko ɗum nii nii waɗetee. C'est-à-dire, no waawi wano hannde Alajji Selu ɗo, kanko e Dumbuya no fewndori ɗo. Hannde Lagine fow ni nii, ene juuɗe Alajji Selu. Ko si o yaafike tun, si naa ɗum, hettugol laamu ngol no waytani ɓe wa zéro. Ɗum mi anndintinay on ɗum. Ahmed Sékou Touré, iɗon anndunoo mo himo wakkili, himo fellutuno hoore makko, himo hoolino hoore makko. Kono e hewre nden hoolaare makko ɗon fow, o arno o fewti Bari Jawaandu, o inni Bari Jawaandu, Lagine hannde fop muuɗum. Si a wi'i yo dare, darete haa weeta. Si a yi'i yo waale, waalete haa weeta. Si a inni yo dare ñalleede, darete ñalleede. Si a inni yo jamaa on fop yaw, jamaa on fop yaw. Si a inni yo jamaa on fop yaltu, jamaa on fop yaltu. Si a inni yo jamaa on fof heƴu ko suudu mum, jamaa on heƴay ko suudu mum. O ari o yiidi e Jallo Teli. O inni Jallo Teli, haray Lagine fewndorike ni. Ko mi faalaa ko laamu ngun. Mi faalaa yo on newnanan laamu ngun mi laamoo. Si mi laamike, mi feppindinay on leydi ndin. Mi geray haa mi hetta hoore meɗen. Mi geray haa ɓiɓɓe leydi ndi fof wona huunde wootere. Ko ko wona haalde projet Simandou en fof meɗen, mi geray Lagine si mi hetti leydi ndin. Mi waɗay leydi ndin ko fof duwaa kon waɗeede. Hari non no wonno ɗon petite confusion wonno hakkunde Jallo Teli e Bari Jawaandu. Ko kam ngal nantondiral maɓɓe ngal kamɓe ɗiɗo, ko ɗum waɗi haa Ahmed Sékou Touré hendi laamu ngun. Selan no ɓe wi'iri non ka histoire. Mi yeetike on non, tagaaɗo kala faljay, tagaaɗo kala hawritay. Fewnude Ahmed Sékou Touré, o ari o ƴetti laamu ngun, ado o ƴettude laamu ngun, o fewtuno e ɓee ɗoo ɗiɗo kala, o yewti ɓe mo kala ko duwaa kon waɗde. O inni, "Jonne lan laamu ngun, si mi laamike, en feppindinay leydi ndin." Ɗun hari, hari naa ɗun ko de 1950, comme ça, 55 haa yeeso ton. Ɓe yewtuno fii ngun laamu, jippirano fii muuɗun haa, jippira fii muuɗun haa. On saa'i Bari Jawaandu inni, haray min ɗoo si hewtirii ɗon, haray mi muɲɲanike ma Ahmed Sékou Touré. O yehi o yiidoyi kadi faahin e Bubakar Teli Jallo. O yiidi e on no o inni si tawii hiɗa hiɗi, miɗo jeejo ma, miɗo tori ma fii Alla e accu mi laamoo. Si mi laamike, on fof mooɗon on heɓay taw ko gollon, ɗun ko goo. Ɗimmun ɗun, onon Fulɓe ɓen, mi ɓattinay on ɓuri ko mi ɓattinta kon Maninkaaɓe ɓen. Mi ɓattinay on ɓuri ko mi ɓattinta kon Soosooɓe. Mi ɓattinay on, mi teddinay fii mooɗon, goɗɗo kadi yawotaako on tant que hiɗon wuuri, hiɗon selli, en tant que on bonnaali ka leydi ɗoo, hiɗon woni tranquille. On saa'i Jallo Teli tawti. Inni, ok. Ahmed Seeku Tuure non ɗoo ƴettuno ngun laamu ɗon. Ɓay o laamike, o laami, o atorii taw, o kippiri taw e Français ɓen taw haa ɓe hetti indépendance on. Fewndo ɓe hetti indépendance on, ɓe kippiri ɗon kadi haa ɓe kadi ɓe watti franc guinéen on kadi. Fewndo ɓe jippiri haa ɓe watti franc guinéen on, hannde kadi tawi ko moni e franc guinéen wona ɲaameede. Ɓe jippiri ɗon hannde kadi haa tawi ɓay ɓe gaynidi e ɓen non. Tawi hannde kadi ko yimɓe makko ɓen non wallunooɓe mo ɓen o laami, ko ɓen hannde kadi o hiltitanii. Est-ce qu'on faami? O tappi ɗon hannde kadi haa o hendodiri e Jallo Teli. Hiɗon anndi Jallo Teli ko o sokunoo mo ɗon, ko tawata ko e suudu o naadunoo mo o soki, ko tawata ndun suudu ɗon, hendu wifataa nder ton, ngon kaso ngo o naadi, parce que mi innay ko kaso no naha e suudu non. Ko o naadi ɗon Bari e Jallo Teli, o soki mo ɗon, ko tawata hendu naatataa ɗon, hendu wifataa ɗon, ko suudu ndu alaa fenêtre woni ɗon. Tawi hendu ndun tampini mo haa feƴƴiti keerol. Angal hendu tampini mo haa feƴƴiti keerol, o immi tawi baafal ngal, baafal ko o sokaa ɗon, tawi ngal seeki ley, no waɗi ɗumanna ley. Tawi ko ɗon o yahata, o tuɗira kine makko ɗen. O waawa foofude, o waawa espirude, o waawa heɓude dakamme, ko tawata hara o waawaali mayde. Ko non ɓe sokiri mo, Ahmed Seeku Tuure inni, wata ɓe fellu mo, wata ɓe utto mo, wata ɓe dampu mo, wata ɓe hirsu mo, wata ɓe hibbu mo ndiyan hulɗan, wata ɓe hibbu mo ndiyan fus e muɗum. Yo ɓe accu mo ɗo haa o maayana hoore makko. Parce que ko ɓe naadi mo ɗon, o waawataa no yaltude ɗon. Ko ɓe naadi mo ɗon, ko maa tawi o maaya nder ɗon. Ko ɗon woni ɗon haa, ɓay henndu alaa wifude tagaaɗo on tigi, hiɗen anndi si henndu wifaali tagaaɗo ko ɓuri e fanɗude o maayay. Woniri no haa ɓe ari, ɓe anonsani mo ka palais, o eni tigi tigi Jallo Teli laatike fure. Nden weltaare nde o weltino ɗon kanko, Sey Ahmed Seeku Tuure, nden weltaare nde o weltino ɗon, o wakkili ɗon haa hannde kadi o heddodii mo kanko e Bari Jawan. On histoire ɗon, ɓe yewtuno fii muuɗum haa ɓay Jallo Teli, ɓay geriiɓe, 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 gerii haa Jallo tigi, tigi niisani kon, waɗi haa o accepti ɗum. Ɲande Ahmed Seeku Tuure, ɓay o wari, ɓay Jallo Teli en feƴƴini, feƴƴoyno ɗon haa hiɗon anndi ɓe wanno tournéeji, ɓe ari ɓe 1962. Ɗum ko le, mi anndaa ko le 3 mai 1962, ɓe immino, ɓe ari Kankan, ɓe waɗi organisationji kon ton ko tawata ɓe holli ɗo ɓe inni, ɓe ndaaro ɗo, tellement hari ɓe jogitii leydi ndin, tawi si tawi Ahmed Seeku Tuure aray Kankan, ko foppo yaltata. So aray Sigiri, ko foppo yaltata. So arii Moyenne-Guinée kadi, ko foppo yaltata. Gooto ɓiɗɗo e paykun, fop muɗum ko maa yalta ka tara o jaɓɓo Ahmed Seeku Tuure. Yaari non, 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 non. Hiɗo anndi confusion fuɗɗike hakkunde maɓɓe e Jallo Teli haa e Bari Jawaano, ɓe jaɓaali fottude huunde wootere hakkunde Bari Jawaano e Jallo Teli. On histoire on ɓay Ahmed Seeku Tuure, o ari o waawi anndude hannde kadi Jallo Teli, kanko fii on non ɓe gayndi fe on non laatike fure. O immii ɗon hannde kadi tawi ko o kala immiiɗo fii dartagol fii makko, ko ɓen o immoto, o gayna fii makko few. Hiɗen anndi o ittii wonkiiji, hiɗen anndi Ahmed Seeku Tuure est un sanguinaire. O wari, o wari haa hewtii non hannde kadi, ado o maayde, o yawno ɓay ɓe organisi Maamu, on soirée mo ɓe eɓɓuno waɗde Maamu o, Marche de la Paix. Yahoyno haa yimɓe maayi e nder muɗum Maamu, paykoy sukaaɓe Maamu maayino e muɗum. On saa'i mawɓe Maamu ɓe fewti e makko, inni awa ɓay tun ɓee ɗoo maayiri ni, ɓee sukaaɓe fanɗuɓe ɗoo, ɓee sukaaɓe heccuɗuɓe ɗoo, futur cadre ɓe amen ɓen ɗoo, ɓay tun ɓee ɗoo maayiri ni, awa si Allaahu lan no jaɓi, ko ɓee ɗoo haaɗata e maayugol, ko tawata ko sukaaɓe ɓe Maamu, hara kadi ko Maamu ɗon kadi ko saare maɓɓe ɗon tagiri ɓe tawetee ɓe waree kadi ɗum non. Ko tawata ko sabu organisationji Ahmed Seeku Tuure waɗi non. Ɓay Ahmed Seeku Tuure yaltii Maamu o artii Conakry, ɓe fewtuno, ɓe inni, "Inchallahu, Ahmed Seeku Tuure tippitataa Maamu aduna." Ahmed Seeku Tuure, fof meɗen eɗen anndi ko o yaltuno leydi, o yehi Occident, ko ton o laatoyi fure, o artidi e muɗum. Haray non mi yewtoto huunde wootere. Ɓe Maamuɓe, si ɓe teddini fii goɗɗo, o tedday. Si ɓe jippini fii goɗɗo, ɓe jippinay. O histoire ɗo tun, mi hiltitanin fii makko, reveygol hakkilleeji men ɗin, annden ko a honto fewndiden ka meɗen. Mi anndintina en ɗo non, si yimɓe ko ɓe mari ganndal o, ko ɓe mari faamu, tawi tun ɓe nantondira, ɓe waawataa yaarde yeeso fes. Si tawi tun gooto e maɓɓe sortike ton, empêche ɓe yaha ɓe, mi torike ɓe, ɓe fontu juuɗe maɓɓe, hara ɓe ndaaraali heen wonɗo hakkunde maɓɓe, ɓe ndaaraali ngayngu wonɗo hakkunde maɓɓe ngun, ɓe ndaaraali anngal pottal maɓɓe ngal, ɓe ndaaraali e ɗayre nden, ɗum ɗo feƴƴina ɓe dow jam. Haray ko honno mi mari ko mi yewtata en ɗo, ko anndintingol en ɗo moƴƴa. Imam on Monrovia, Imam on Liberia, El Hadj Boubacar ɓeya, ɓe waɗi ɗo yewtere, ko tawata en fof meɗen yii conseil ko ɓe fewti kon ɗo e Ousmane Gawal. Ɓe ari haa hewti hannde ko fewti en ɗo, Lansana Conté ƴetti laamu ngun kanko kadi, fewndo ɗo ƴettuno laamu ngun 1916 haa, pardon kam, mamina 1916. Fewndo ƴettuno laamu ngun 1900, mi annda ko 34, oy pardon, mamina 34. E ko 1900 combien, yeggita, anndina lan ko commentaire ji ɗo, fii yo mi anndu to moƴƴa. Ari haa 2008, ko tawata en fof meɗen, eɗen anndi e cippiro wonnoo ngon fii muɗum non. Ɗee avion jo wonaano ɗo eɗe haalede fii mun ɗo, hari y avait trois grands avions, un Boeing 737 et 727 et 700, mi annda ko, en tout cas, ko trois Boeing wonnoo hari Lagine no marnoo sorti d'usine je. Ko tawata en fof meɗen eɗen anndi histoire ɗen no feƴƴiri non. Anngal nantondiral ngal, e anngal nantondiral ministre de l'économie et des finances on, anngal nantondirgal e conseil personnel, conseil des ministres on, ɗin programme ji ɗon fof feƴƴi, ɗin accusation ji ɗon fof arti feƴƴi. Hannde ko wonɗen ɗo hannde ko 2025, ko tawata ko wonno duuɓi 20 ɓaawo ɗo, artiraama hannde waawitaama ñaaweede. Si tawii ko goonga, ko tawi ko golle goɗɗo on tigiri, golle makko bonɗe ɗen on tigiri nanngitirte, on tigiri on duha wattande hiila kañum kadi fii wata bonnu bonnere goo, ko tawata kan kadi ñande feƴƴi e makko, o rewa e makko. Donc mi yeetike on ɗo hannde, anngal pottal, ɗum fus alaa ko nafi. Anngal pottal, ɗum ko lorla waɗata. Anngal pottal senndindiray yimɓe. Anngal pottal senndindiray iimaanu. Anngal pottal bonnay welduɓe. Anngal pottal no waawi naɓude ma, ukka ma e piiji goo, seytanuuji goo, ɗon ka weltaaki. Mi aroyay non révélation ɗo gooto ka la fin de cette live. Mi anndintinay en ɗo huunde wootere. Nde ñande en yi'i ɗo ko tawata ɓe ari ɗo Bronx, Ousmane Gawal, ɓe ari ɗo ado Ousmane Gawal ni en fuɗɗoto El Hadj Ba Mamadou, fewndo ɗe Ba Mamadou waɗuno ɗi campagne ji haa ɓe gañi o élection, ɓe waawaali haa ɓe gañi premier tour, mais en attendant finalement deuxième tour selon ka histoire, e ɓe aruno ɓe fewti e Siradio, ɓe fewtuno ɗo yimɓe buy no ɗon, ko tawata ko fewndunooɓe on say fii no ɓe hendora laamu ngun, négociation fii no ɓe hendora laamu ngun, kono waawaali marsude. Ko fulɓe Fuuta sortuno on say Ba Mamadu, Alaggi Ba Mamadu waɗi haa ɓe laamaaki on say ɗon. Ko fulɓe Fuuta sortuno Alaggi Ba Mamadu waɗi haa o laamaaki ɗon. Yaari non, non, non haa hewti ko Alaggi Ba Mamadu ko ɓe feƴƴinta. Ɓe ari, ɓe ndaari ɗo hannde ka tawi ɗo ɓe nawni few, hannde kadi ɓe nawni ɗo, ɓe tampi, on say ɓe ari, ɓe fewti e ɓeya. Ɓe inni o tigi tigi kon ɗum mi faala. Ɓe joɗɗini ɗon cadre ɓe buy, tawi Bawuri no ɗon, Usmani Gawal no ɗon, Alaggi Sellu no ɗon, yimɓe buy no ɗon, mokobaaɓe no ɗon. Hari ɓe fewti e Bawuri, ɓe inni, "On mara gandal ngal Alaggi Sellu mari ngal, on mara relation mo Alaggi Sellu mari on, on mara capacité mo Alaggi Sellu mari on." Haray ko mi torii on, ko yo on accitu, miɗe ƴettude jullere an nden, mi jonna Alaggi Sellu, ko kanko mi hooli, ko kanko miɗa anndi mo maîtrise dossier ji Lagine ɗi, accee mo, o gérana en Lagine. Wotanee mo, jokkon mo, teddinnon mo no teddinirɗon lan non. Hooloɗon mo no hooloriɗan lan non. Haray si mi maayi hannde, haray miɗe torii on pottal, miɗe torii on wata on seedu, miɗe torii on fii on kolludu, yaaron wuute, yaaron huunde wootere, laawol gootol. Parce que onon ɗo ko fottuɗon ɗo, ko fottuɗo wo, ko fottuɗon, o hendoto kala ko faaleɗon. Hannde non en aray ɗo, en sitay ɗo innde cadre ɓe kala mo nanɗon ɗo, miɗo tori on kadi on partage kadi yewtere kadi haa nde tawoya mo kan kadi, parce que miɗo anndi ɓe arde ɓe jento lan, miɗo anndi ɓe arde ɓe jento Fodé Image, parce que ɓe wulani Alhaji Sellu, ɓe anndi ɓe waawata henndaade on non. Iɓe anndi kadi, ɓe yii kadi woɓɓe goo no yalta ga Fodé Image ko tawta ɓen non kadi ɓe sikkuno sifa ɓen no waawata no yaltude dartondira e maɓɓe, holla ɓe ɓe annda way ko ɓe woni e mum kon ko laawol ɓoylingol, yo ɓe hiltito e ngol laawol on, ɓe ara ɓe hiltito, ɓe ara ɓe tawta opposition, ɓe wona huunde wootere, fii no ɓe nder laamu ngu, Lagine démocratique ñiiɓa ka leydi men, Lagine yaara yeeso. Mi anndintinay on ɗo huunde wootere, en fuɗɗoray ɗo Alhaji Sellu, Baawuri, Usmaani Gaawal, El Hadj Cerno Mammadu Dingiraay, yaari non non ari ɗo haa e Basiiru Jallo, ardiri e ɓee cadre ɓe fulɓe wonɓe ɓen nini ka gouvernement. Ko tawta en fof meɗen en anndi, rewɓe no e maɓɓe ton, worɓe no e maɓɓe ton, ardiri non si tawii kamɓe ɓen fulɓe ɗon fof, hannde ko Baawuri darori senngo, tawti Alhaji Sellu, ɓe tawti, si Baawuri darorike senngo, Alhaji Sellu darorike senngo, Usmaani Gaawal darorike senngo, waawataa marsude. Ko maa Baawuri arta tawta Alhaji Sellu, ko maa Usmaani Gaawal arta tawta Alhaji Sellu, ko maa Alhaji Cerno Mammadu arta tawta Alhaji Sellu. Si ɓe arti ɓe tawti Alhaji Sellu, ɓe darike kut ka kut, ko maa tun ɓe henndo laamu ngun, ko maa tun ɓe henndo laamu ngun. Ɗon no weli feƴƴinde Baawuri, no weli feƴƴinde Usmaani Gaawal, ɓay o inni himo faalaa parti on. No weli fii haa ko ɓattinte on saa'i ɗon si jamaa on suusii mo, parce que o woni ngayuri hannde kadi o lanni hulɓinde jamaa on. No weli fii haa ko ɓe Alhaji Sellu toɗɗotoo ɗon e goɗɗo e maɓɓe. Si tawii ɓe ronkii, si tawii yehi haa buusi wona ko Sonko yaari on, tawii yehi haa tawi gasta hannde kadi kamɓe tawi waawi ɓe waawataa buusude coûte que coûte, ɓe waawi innde jooni awa Gaawal yo hikkano ɓe yeeso, maa Alhaji Baawuri yo hikkano ɓe yeeso, maa Alhaji Cerno Mammadu yo hikkano ɓe yeeso. Kono si tawii yehi haa tawi ko ɓee ɗoo woni bonnayɓe ɓen, yehi haa cadre ɓe goo ɗon yalti, honorable Sellu Balde en, ɓe mi yiɗaa wolugol fii muɗum ka live an ɗoo. Ɓe yehi haa ɓen no fof dogi, et pourtant ɓe anndi, ɓe yalti, ɓe wi'i ko ka daddi si wolno ko waɗi haa jamaa on yalti. Ɓe yalti, ɓe inni sukaaɓe no wara moƴƴa, yo ɓe immo ɓe dartano goonga. C'est-à-dire, UFDG ƴetti hannde ka disposition kelluɗo, on disposition mo ɓe ƴetti, miɗen, je suis entièrement d'accord avec o disposition mo ɓe ƴetti. Si tawii hiɗa anndi sukaaɓe buy waraama, ko maa ɗum non dartoɗen, accen fii yo ɗum non accu ka leydi meɗen, ko maa wakkiloɗen fii yo ɗum non areto, ko maa wakkiloɗen fii yo ɗum ɗon hannde kadi accu ka leydi meɗen. Ɗaɓɓen étranger aren addanen leydi men ndin, ɗaɓɓen yaasi addanen leydi men ndin, ɗaɓɓanen yen waɗen piiji ɗum fof fii yo leydi men ndin développe yaaru yeeso. Haray ko ɗum yo Alhaji Usmaani Gaawal, ɓe artu ɓe tawta Alhaji Sellu. Si ɓe jooɗike ɗo, ɓe sikkii ɓe waaway artagol parti UFDG, maa ɓe sikkii ɓe waaway jooɗagol ton, ɓe bonna fii sukaaɓe ɓen, maa ɓe sikkii ɓe yaltii, ɓe aray, ɓe yaltay, ɓe bonnay, ɓe waray sukaaɓe ɓen ko nder pays ton, ɓe yalta ko nder pays ton, ɓe ara ga, ɓe hulnana jamaa on. Haray ko enen woni duttuuji, ko enen woni jaasuɓe, ko enen ɓe hulata, ko enen woni ɓe, ko enen woni sere duttuuji. Ɗii piiji ɗoo no moninala haa feƴƴitikeero, si mi monike, ko maa mi kalmo taw, parce que mi yiɗaa ƴawnde nde ɓernde am. Ñande nde mi ƴawni nde ɓernde am, ça sort rien. Parce que ko yimɓe ɓe faamata tun wona yewtere fii muɗum. Si naa ɗum, Usmaani Gaawal, si o yaltaano, o darike, o dartike, o immike, o tawti opposition, Baawuri la même chose. Hay si o wonaa ɓe parti politique gooto, awa, mo kala e maɓɓe si no créé parti mum, ka parti mum, si tawi heen yi'alaa ɓee ɗoo, tawi ɓe waawataa jonnindirgol juuɗe, si yaha élection waɗaama, sey ko goɗɗo e ɓee ɗoo gañi, ɓayle ko ɓee goɗɗo e maɓɓe gaño e ɓee ɗoo. Jamaa la Guinée no hoolori ɓee ɗoo. Jamaa la Guinée no watti yila e ɓee ɗoo. Jamaa la Guinée no, ko hannde ko fii ɓee ɗoo wona haalede ka réseaux sociaux ji. Ko fii ɓee ɗoo wona haalede ko réseaux sociaux. En waawi combattude laamiiɗo duuɓi 11. On non ko tawata e ukkondiri e makko han, en waawi henndaade hoore meɗen. Ko tawata en fof meɗen ino laaɓani, jooɗoɗen ɗo coûte que coûte, innen ko kumpay ko minjiraawo meɗen ɗo, ko ɗo sortanten paɗe. Ko tawata hiɗen hecci mo, hiɗen hecci mo ko duuɓi, hiɗen hecci mo ko ganndal. En golliral intellectuel men, enen intellectuel ɓe men ɓe fof ko gollirgol, ko gollangol goɗɗo. Nous on fait partie, nous enen en puusay woni hedditiiɓe fii yo ɓe laamu. Kala mo pullo Fuuta puusi, yo fii yo laamu on tigi laamu. Yiltoɗe e ngol laawol wonɗo e muɗum, mi torike on Alhaji Usmaani Gaawal. Yiltoɗe arton tawton opposition. Yiltitoɗe arton tawton moko baabe ɓen. Yiltitoɗe arton tawton Alhaji Sellu. Yiltitoɗe ngol laawol wonɗo e muɗum. Fii yo leydi men ndi yaaru yeeso. Ko maa arton ɓaawo kan. Mbeɗe tori on, mbeɗe jeeji on. Gooto aybintaa on réseau. Kono si on yalti on sikki leydi ndi on jogitorto no faler ɗon, ɗum no waawata marsu. Ɗum no men jaɓanta on. Kala faalaaɗo goonga, kala faalaaɗo ardago leydi, o iwa e on ngu laamu fewndi ngu ɗo. Parce que no laaɓani on, o aadenjo laamiɗo, ko aadenjo mo nunɗa, ko aadenjo fenowo, ko aadenjo wujjo, ko aadenjo mo nunɗa. Mi haɗu tun innugol ko haɗen yo fenoowo. Immoɗen moƴƴa, dartanoɗen, annden ko jeyɗen kon, annden iimaanu men ngon, annden ko mawɓe men ɓen ko combattre ko duuɓi duuɓi. Hara en bonnaali ɗum. Wata mooɓoowo e huttoowo waawata yarde. Si tawii menen ko min mooɓu, onon hutton, ɗum waawata yarde yeeso. Immoɗe arton ko opposition, tawton population Guinée on fii no hendoroɗen laamu ngun hikka. Parce que hikka, coûte que coûte, on wonɓe innde on soutenir Mamadi. On niisanay ɗum, yalte e ngol laawol ngol mun ɗum no fop. Ahmed Sekou Touré, o waɗi ko waawi kon, o addi ɗo piiji gon, ko laaminoo ɗo ko tawata en fop meɗen pullo Fuuta sonjaaki, leydi Lagine ndi sonjaaki, ko Konte tun. Ko hedditi kon fop e muɗum, leydi ndin sonji no sonja. En nanaali ko ɓe wi'i ko woo ɗo Simandou 2040, yawno ɗo haa tellement mbeɗe